Olsem wanpela tok bokis tok, yu stap bosman bilong rot bilong laip bilong yu, yu stap kepten bilong tewel bilong yu. Em no stap long Baibel. Olsem laip bilong yumi stap long buk, olsem rait bilong em stap pinis. Olsem direkta tok wanem tasol, yu bai tok olsem tasol. Em no olsem, em no tru. Yumi gat dispela fri wil olgeta. Yumi gat fri wil, em stap long Baibel, 30:19 bilong Lo. Mi singaut long heven na dispela graun long makim dispela de bilong kotim yupela. Mi bin putim long pes bilong yupela laip na i dai pinis, na blesim na kotim, olsem na makim laip, bai yu na ol pikinini bilong yu i ken i stap laip. Yu ken makim. Heven na dispela graun stap witnis blo mi lo yu. Tupla long ai blo yu, wanpla em laip, narapla sait em dai. Wanpla sait em blesing, narapla sait em tok blo kamapim nogut. Olsem na God tok, makim laip. Olsem na yumi gat rait blo makim. Tasol God bin givim tingting, olsem yu ken makim lo rait, laip, blesing. Tasol i gat man husat bin kamap nogut, bikos em bin makim lo lep, tok nogut, dai. Olsem na displa ves em klia, yumi no pilai lo drama. Olsem wanpla tok bokis tok, mi tingim taim mi stap grade 4, yu stap bosman blo rot blo laip blo yu, yu stap kepten blo tewel blo yu. Wanpla tok bokis mi bin harim lo skul em olsem. Em tok olsem tu lo buk Pasyon, em tok lo Pasyon, nau em i dispela de, taim yu stap laip yet, God i larim yu long laik, long makim wanem samting, maski em i gutpela o nogut. Displa Pasyon, Pater Mariano Pilapil bin makim lo Baibel, em bin wokim poem long em, ol Katolik save singim lo Holy Week. Pasyon tok, na tru, em bai no toktok. God Bikpela i gat biknem. Tru, em bai i larim olsem, yu ken kamap stretpela o i no stretpela, bikos em i taim bilong yu. Tasol taim em i pinis, dispela win bilong yu i no strong liklik, bilong bodi bilong yu, yu laikim tru, de bilong yu bai pinis. Bilong God bai stap. Yu gat fri wil, yu bai makim. God Bikpela i gat biknem bai i no toktok. I no olsem, taim yu mekim nogut, yu bai harim klaut i pairap, na God bai toktok we klostu yu bai yaupas. Em no olsem. God bai larim yu long makim. Nau, taim de blo kot kam, olgeta samting yu bin mekim lo laik blo yu, yu bin bihainim God o nogat, ol stap lo lista olgeta wan wan de, ol save listim. Em bai stap as blo jasim yu, sapos God bai kisim bek yu o nogat. 20:12 blo Revelation. Na mi lukim ol daiman, man nating na bikman, i sanap long ai bilong God, na ol i opim ol buk, na ol i opim narapela buk, dispela em buk bilong laip, na em i jasim ol daiman ausait long ol dispela samting, dispela ol i bin raitim insait long ol buk, bilong bihainim ol wok bilong ol. Ves tok hia olsem, i gat ol buk blo God, i gat wanpla buk blo laip, na i gat ol buk blo yusim lo jasim. Wanem samting yu bin mekim, God bai i skelim agens long ol buk, ol displa buk em ol buk blo Baibel. God bai skelim agens long ol buk blo Baibel. Sapos God tok wanem, God tok, no ken bagarapim marit, ol lukim lo buk blo laip blo yu, yia 1939, yu bagarapim marit. Na 1942, yu bagarapim marit gen. 1949, yu bagarapim marit gen. 1960, yu bagarapim marit gen. 1980, yu bagarapim marit yet. Eitpla taim pinis. 1990, yu bagarapim marit yet. 2018, yu gat 80 krismas pinis, tasol yu bagarapim marit yet. Na ol bai opim olgeta rait lo buk blo laip. Ol bai yusim displa buk Baibel long save wanem kot blo yu. Rait i olsem, i no wanem samting bai i kamap lo yu stap lo rait, nogat. Tasol wanem ol samting yu bin mekim, na God bai skelim lo de blo kot, ol displa samting stap lo rait blo buk blo laip blo yu. Wanem ol samting yu bin mekim, em bai skelim wantaim tok blo God insait lo Baibel. Displa bai i stap as tok blo kot. Eklesiastes 12:13-14, harim. Larim yumi harim pinis bilong ol dispela samting olgeta. Pret long God, na holimpas ol tok strong bilong em, long wanem, dispela em i wok stret olgeta bilong man. Long wanem, God bai bringim olgeta wan wan wok long kot, wantaim olgeta wan wan samting hait, sapos em i gutpela, o sapos em i nogut. God bai bringim olgeta wan wan wok long kot. Ol samting yumi bin haitim tu lo displa laip, yumi no bin soim, ol rong yumi bin mekim hait, ol kranki pasin, God bai bringim ol lo kot. Wantaim olgeta wan wan samting hait, sapos em i gutpla, o sapos em i nogut, displa stap lo rait. Em no tru olsem, yu olsem wanpela papet husat wanpela man muvim. Em no tru.